Zapusty, znacy karnewal. No toż mōmy już cołkim pyskiem faszing, karnawal, abo jak to godali za starego piyrwyj, zapusty. Ja, downij na cołki karnewal godali zapusty abo faszing. A co terozki ino sie tak godo ô tych ôstatnich trzech dniach skorzij popielcowyj strzody. Faszing, karnawal, nasz karnewal. Karnawal to tak richtig napoczyno sie dopiyro ôd Trzech Krōli, a zetwo aże do strzody popielcowyj. Ôd czego sie to prziszło? Ano, ôd takigo słōwecka karn a wal, co idzie genau przetuplikować na miynsożerstwo. Tak na isto, jak to już kejsik eklerowoł, zapusty to sōm te trzi blank ôstatnie dni skorzij strzody popielcowyj. Tela, co we downiyjszym kościele godało sie jeszcze karni z priwu, co znaczyło miynsopust, pociepniyńcie cołkigo miynsa, cołkij ôwiynziny i swalynie ich na szachty, na zwały. No ale za starego piyrwyj, tyn cołki czos ôd Trzech Krōli do Popielca, to byli zapusty i tela. Godajōm tyż roztōmajte mōndroki, co tyn karnewal tak richtig to idzie wywiyź ôd roztōmajtych świōnt pogōńskich, takich jak Lupercalia abo Bacchanalia. Już zaś we starożytnym Rzimie fajrowali we grudniu Saturnalia. Carrus navalis to ci była tako łōdka, tako kana, tela co na kōłkach, we ftoryj tyn bożek Dionizos, taki jichni pōnbōczek, fyrtoł ci po cestach, po drōgach, we takim pochodzie ôszkliwych, a i możno i gryfnych satyrōw i bachantek. Jakby na to niy gawcyć, to zōwizōwi wylazuje i idzie ô to, co tyn cołki karnewal to bōł czos, kej ludzie ino biesiadowali, tańcowali, wyrobiali, przeblykali sie za bele jake heksy, strzigi, insze stroszki, aże niyftore kapelōnki napoczli ci sie fest gorszyć i przeciepować ludziōm, co to sie niy godzi. A te kapelōnki mianowali tyn czos niy zapustami, ino rozpustami. Kajsik żech wyczytoł, co taki jedyn Araber, ambasador turecki Sulimana II, przikludziōł sie ze Polski nazod do Stambułu i wszyjskim naôkoło ôsprawiōł, co we tamtyjszym Lechistanie ludziska blank fiksujōm, piere im na dekel ôd Nowego Roka i dopiyro hasie nasute na palicy we strzoda popielcowo może wylyczyć tych wszyjskich fimli, ćmieli i iptōw. No ale dwa tydnie tymu było Trzech Krōli, a skorzij Nowy Rok, a kejsik jeszcze za starej Polski godali tako gryfno powiarka. A gdy w drzewach zamrōm sroki, zmarznōm rzeki i potoki, słōnko z naszych ôcz ôdchodzi, potym sie Nowy Rok rodzi. Lebo jaki Nowy Rok, taki cołki rok. A u nos, jak zawdy u nos, wszyjske filmy we telewizyji ô świyntym Mikołaju, wszyjske audycyje, ôsprawiane geszichty ô tym świyntym dowali we Gody i we Nowy Rok. Zdało mi sie kejsik, co mōmy tego dioseckigo dziadka Mroza już za sia, już je ôn forbaj. Tela, co naszym telewizyjnym angimberōm jeszcze to ze palicy niy wyfurgło i ciyngiym niy ino we 6 grudnia, ino bez świynta, Nowy Rok i terozki w styczniu metlajōm dzieckōm we naszych palicach. Nojbardzij toch sie uchichoł, kej we Nowy Rok tyn na wieki wieków amant Wodecki śpiywoł ni to z anglicka, ni to ze szpaniolska, tako śpiywka: I love you, mon amour, a ku tymu tańcowali mu gorole ze Zakopanego. No i genau trefili na Nowy Rok. No ale styknie tego jamrowania, bo przeca Nowy Rok to sie nōm gryfnie napocznōł. Niy byda genau eklerowoł kōmu, ale jak mōmy to już hnet ôd trzech tydni, 2013 rok i tela. A kej śniega już możno je, niy za tela, to ludziōm sie we chałpie mierznie bardzij, prŏwda? I tak przi takij przileżytości może trefić sie i taki cufal. Baba wrŏcŏ do dōm po srogich sprawōnkach, we zeslu, we takim fatersztulu siedzi jej ôklapniynty, zgniyły do ôstatka chop. „Widziołeś ty, mōj ty roztōmiyły chopecku, kejsik blank pognieciōne, popuczōne 100 złotków?” „Niy”, ôdpowiedzioł leniwie chop. „Tōż kuknij!” I kobiyta miyntoli banknota, pokazuje chopowi, a po jakimś ôkamrziku już zaś pytŏ sie tego chopa: „A widziołeś festelnie pognieciōne 200 złotych?” „Niy”, ôdrzyknōł zecniōny chop. „No tōż kuknij już zaś.” I ta baba kolejny rŏz miyntoli banknota 200-złotowo, za tym już zaś po jakijś chwilce ta samo lajera, pytŏ sie chopa, eźli widzioł blank pognieciōne, do ôstatka popuczōne 100 tysiyncy. „Niy, niy, jeszcze żech niy widzioł”, ôdrzyknōł ze szpanōngym jeji chop. „No tōż rusz sie rzyciōm i idź se kuknōńć, styrcy we naszym garażu.” Ojgyn z Pnioków.